Khna rajirao, dini ang obo se thangma nang dukho. Siriba da ang, siriba, siriba dangba, dangba, sir. Khna rajirao, ang dini obo se thangma nang dukho. 2000 years later. Juthai, ani bumu jang Pratistan Rongphang, orijang, jini video jagina bajang kha. Malau tholao sabde, ansarao ni gijer, khaorao ni gijer, uri jang video jagina bajang kha. Orijang, jini video jang ji thamil luba ni si thamai ni kha, sabo, dabat sa malau kho. Jini video jagina bajang kha. Khaoklu bwsang dang iding ba, uri dang ba hamsin jokha. Wa sumrang thar ba kho, barau sumrang rao kho, khol ngotha kha kho, uriban khe da. Jini khaoklu sar, khaoklu sar phai ma chaba, uriban khe da. Bo phai ba ning, opening khlai ri sumrang bo da. Duha khaoklu sar subai sa ni skang ha. Ang phaidaba, niskala ora hala hagra se dawani. Bongphang phalai walai preparation thakha, odebani khaidada, bokhe sapa khaidai mani. Ode ora hala da phamanang do, mai phamanang do, thine suman khaidada. Wa ang phaidaba, khaoklu sa mela noi baje bore suima, skobo, odel beska. Ora sare sat kho. Orijang, jini video khe, era thang, suru khaina. Uri ni sima ola pore, di masa thine ralam, hagra video sumai botsi. Channel khe ang subscribe khe ano. Ola pore, jera khai kho, kisa jon kho. Ang duha bi eba nuai jakha, embubra jera hai dongba. Embubra nuai ha. Skala ang hasai bala, embubra hasai ba, skabo. Duha la jing, baga jera la bo bai thebe bai thebe jakha. Bai thebe bai thebe jakha, phir uli ning. Jin la, video mas mang se dongba. Jin la bagan sai, ala gas bagan la udban khe da. Ora la video khamo me ban khe da. Phir uli ning, embubra jera ha. Aro isun duha ang duha la bo. Bikrang ba, bibu krang ba, uri jang, kima lai sipuri abani, pharai khe bo kisa bang laba. Uri jang, bo pharai ne ban, khusi khe, jini opening khlai ma, opening khlai ba ha, nisi khe ang, nisi ne ang phir khulai nang. Odehe ang asa ladu. Uri jini video khe nisi khe ang hamsono moro bo asa ladu. Uri jang, duha video suru khlai. Duha la ebo opening khlaigini jaga sophaikha. Ebo wadu khela dan sar phaikha se, khaibjokha se. Jing ebo bisa hapmaima, ode jang duha baji gidi phrang nisine phunu dara nang. La hagra bisingmani thamsarao bi. Ode jang waisumane duha ang vlog salaidu. Jina ebo khaoklu bwsang khe opening khlaiman laphai laphai ba bo, thikhabo jin local ni subung khe lahos khe mahe, jina hagra bising sikho ar mesra hajar da, khrip subung la, khrip gari laphai phai phiya, odebani, Bangalore ni subung bubuduk jang jama siba, eboni local khe la maya bani, Bangalore ni subung khe ang jama haba, ode jang busla Dimasa grao ringya thidu. Ode sar busla English grao sen ringba thidu Bangalore ni subung la. Ode jini khaoklu sar ja de English grao ringya kho. Jini jama kha jaba de. Tao nujang dao phanji bai phalai ba lai jama jakha. Tao nujang dao phanji sainai lai bai jama kha jinde. Thikhabo bai phalai lai uli ning phalai lama. Busu buji jabo bosao bokhromo nujao phai phuwa wa hambi. Jing khusi dai eba khe duha nisine uli ning phunu bunang. Hello, hello, hello. Duha la mai bo ready jakha phura ning. Odehe mugu sa phathar kha. Ode jini khaoklu sar, sar khaoklu khe siyaba lai skala bo bo sphai dikha thidu. Laoya kha deng khe sphai kha thidu. Odebani jing duha ready jatharma kha. Hello, hello. Duha jini sar suma jakha thidu, sar khaoklu suma jakha thidu. Odebani duha sar khaoklu phaiba ha. Lamjoma ha bo jabi laba. Tang khaoklu, duha ning ni ready jakha, era dong phaila. Urjang ning khe duha ning aspa dong aseng, duha ning khe khna ra ladu. Tang khaoklu la jula aro sopia thidu, ibo, baikho, jini ibo opening khlaiba la, odebani khe deda. Bun bihit simi daba thidu, jang khama gai phirda, phidang laba ne odebani, ang khongdo sokti ani, odebani, ringbala ringya, thikhabo ang ning dama galai kha rajorao. He go, sar khong sokya. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Hey, rizala don rizala. No, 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 no. Buthai, buthai rajorao. Sala, sala yaba di jaban haba ha thaisegel ang sala ma baoba. Ang yaba jaban hala, naji dukhu jarao thao, naji rang nama jarao thao, naji khe rang nama dukhu jarao thao. Buthai ang sala sala ma baoba jine. Skala, minsa hai. Sar bora, tangbala. Sibling bo laiba lai bis khabo, sibling thala, ang la khonglu lai jaro, sar khonglu lai do, khonglu. Udehe, nagarao buthu khe ang. Kisa sibling lai ba nagarao mlarao buthu khe. Nisi phainang bahade. Gabang mobile address tang daje. Bidis kala phainang bahani, phainang daga phanjis kala, online jaba hani. Ko harba jang phone khe ba sai bahani. Nisi dangla jiban haba thangadu. Ibola ang githiya kho, phrang phaiba la ang phone naiba rao ba haba sumo blausi. Osai, ha sai sa haba ba phone naiba bo. Bagin thin nang ba, bagin thin nang ba, udi ba ni khe de si, hai da rao jaro nisi da bongol ni jam nisi da bongol ni jam minus kade, nisi phone jikha bo nisi, kisa normal nisi, isam jang phone jaro nisi, khelai lai, khelai kha bo khon hor ni khelai, udi ba ni, jini ni grao khe ang erani sama baodu, udehe. Ibu khaoklu busang khe hari nangba. Kubur ni malam ni sisi muka ang la. Siriba da ang, siriba, siriba dangba, thip de, danggeramba jang honda pha dangba, sar. Udehe, nagarao mlarao khe ang sapa. Nisi, taising bo, nisi phain phain daha, mobile dala bu pha, ni hamung kar bu. Phain phain mobile la phari thikhade, nisi haba batha magine bo, bagin siang ning sai juru du. Online jaba hani, nisi ni pasi de khatsna ladu, udiba ni, tarusan bo, phain phain phone lam phakha bo, isab lam nai lai, rajorao. Udehe, ta yaba joban bo. Hajing bo kongrai, kongrai raobi, kongrai jasadu, yaba sar gusadu, bani, taman masai. Oh, hajing na, hajing. Oh, hajing de dubai jing sana mau ni ni. Kongrai jadu. Yausi, yausi sar gusar du. Ini ni. Khna rajorao. Ang dini umur sa thamara nukho, adi bar bidukho nasram ya. Duha hadi ba ham bobole jadu. Wa makar phasa gala, ulin tijar gala, masa, yara jero bud kumane masa, uduba ni. Dini ang grao, dini grao kha ang erani. Samadu. Shu, hai.